Hello, Mising dangém kumríksudung, Miksi Kumbangbí, Miksi Kumbangké anu video so pétaka, Mising dangém kumríksudung. So guys, langau ekdin pisot do ako lendungku. Ngom pé ekdin pisot, ekdin pisot lenda. Lo:do lo:do lenda ma mane, lenna dak, itu lobak dakné dé. Édém pé lobak dakné kona sé. Lo:do lo:do lenda ma mane. Itu guys, ngo mosola keglabo, jolpai asar bonai pam na, mosola keglabo. Aku dékét ka:to. Aku pakai, dit kamu wala keglabo tak. Jolpai dé manggela, latak bor, wala kol nit ko kona mang kuduk gela. इतना आदमी मिला है। ये देख। ओ, क्या क्या है देखिएगा। ये आदिन खाएगा आज। और ये क्या है देखिएगा। ये चाय का साथ पीने वाला। ओ, समोसा तीन, अरे, सदंग के Kakoi bí gídungai, aro kadina Bombita aro kesatina Bombita bingol sangam tuto ya awai kangko tingkudam gel dung awai ngolu. So, jolpai dé silo loké dé, mane ranggé loké émbí gelai. So, dari kídí amgo pukpak to ba hémpé rato mane. Ajjo kamparang mane. Kali lingkil rato émbí gelai nambi kanggo. Oke, ye masala. Supak dal kídém purpak ém mopé ekta ekta pé. Ka:to dal gesa arai arai émpé. Ili gamna la tagai. Guys, ngok inna direct kerai do tulang gorom ko hoddung joipala mittago mane soryang ijer ma ako ba pai ko malang ansu so ba líma borokké dal kídí dokku borokké apíng mépakto kintu ajjo:ko angam pai ma biga morang nangto pida. Sodok amloki asar longko ngo bonai ka édé video dém bonai tagai kintu édé upload to ma bonna, odokké supak ngo dekai dungku. Ako tulang ajjo:ko kom né dunga, émpila pílík dungku silo jolpai dok légang gorom tagai aro gíngké ajjo:ko mane hoin píligo dungku bonna, kom kom kajen tulang dé pílík la mane pílík pom na méla dunga, odokké supak pílík dungku bonna. Dokan odai kala noluk kapé idu so ngokké pagu bonai solang kangkan nak bonna. Odokké supak jolpai dém alo ko líkse, ajjo:ko líkdung alo mosola kídí mixer é. Odokké sé mosola goyongok pisi nam dagai. Odok talé do haldi ajjo:ko ín líkdung, color dé len pai malangai, ajjo color dé kangkan mílo donam híngka dopodan pé, mix poyé dé kangkan ji mix tak pisot do guys. Mosola ekdom sa:ding hi toma guys, pitra pitra blend la dung éi. Bol kama jen bojek bed ok kai da pé samik dok kek la toma, jiman pare kekdup tak bonna doko. Supak odokké aiyo pé mix popai, odokké mane kerai sé jobot kang, dhori to kuma, émpila posol posol mix la dung ole dé kémna. Pang mix gela aikabo, odokké boyam sé borai yé bong. Bí dhori son dhori ma son éi, boyam sé émpí gela ajjo dang ném pidung. Dhori ne dhori mane na posol posol borai kolo guys, ole dém pakdung akke. Guys, boyam sé dhori ma ayam na métagai pila yam kang éi, dhori kang angketo, kabong kang. So kampon potu so malang, kampon potu so ajjo:ko pisina bela tagai, édém talé ho lígyé bonna. Apu dé mixi ku pem. Ajjo ajjo:ko líktém lígyé kona, putir pésin émpé líkko pai. Horiyo dukung topoda amdang mane, pila líkdu bonna, ngosin kinma. Guys, ngokké jolpai asar ekta boyam pi kabo. Guys, odokké sé amloki asar é ngok longko bonai nam dé guys, odokké sok dokabo na, anu anu bonai gela dokabo émpai, odokké sé amloki asar arekta boyam ko. Guys, ngok asar sé dopong kabo, odokké nolum ngoluk gípa mura doboyé dé. Guys, nolu appíng ka:to ngok asar sém, sé amloki asar, odokké jolpai asar, ar ekta asar ko dunga, édém mopang lalen moma bo guys. Ette ka:to tinta boyam pika, odokké nolum doboyé gílang guys, nolum ngoluk gípa mílo asar doboyé guys. Ka:to ngo émpé asar ém bonai jo dak kona sé. Asar dém bonai dé dik jugar lagi ga da dapna supak tukum tiri popai sangam turi gel mata ka odokké Raja Rabiram nadung. Pang aro tusung musung ém popai ko bonna. So la ajjo koin matak dupakkang. Édém oilo líggel doiku. Oke guys, silok video sé sogo aboi, aku haruk silang ko pé ngok anu video lo, so silok léga:pé. Bye bye guys.